علمينا يا بلاد الصامدين، علمينا كيف نحيا في هواك ونغني للغزال الفارسين. علمينا يا بلاد الصامدين، علمينا كيف نحيا في هواك ونغني للغزال الفارسين. علمينا يا بلاد الصامدين، علمينا كيف نحيا في هواك ونغني للغزال الفارسين. ምዴርየት ፎርቶ ሐቴ ምነ 16 ምዴርያት ናይ አቅሊም ጋሽ በርካ ታ። ዲብ እለ ምዴርየት እላ 13 ዳሕየት ሀለያ። ወ83 ቀርየት ቤታ። ብዘሕ ናይ ሸዐብ ናይ እለ ምዴርየት እላ 34440 ትንፋስ በአ። እብ እሰር ርኤናሁ ምን ገብእ ህዬን 8198 እስረት ቤታ። መብዝሑ ናይ እለ ምዴርየት ስካን ሕዳረብ ወትግሬ ቶም። ወአክተር ሽቁል ናዮም ዲብ ሐርስ ወዲብ ረዐይ ናይ ንዋይ ቱ። ዲብ ሐርስ ወረዐይ ናይ ንዋይ እንዴ ሀላ፣ ገሌ ሑዳም ምኖም ህኒ ዲብ አሽቃል ናይ ትጃረት እተ ዲብ እለ አማክን ለተጀምዐት ናይ ቁራል ሀላ ዲባ፣ ከምሰል ፎርቶ ለመስል ተመራት፣ አዴበራ፣ ግርማይካ፣ ሆሚብ፣ መሎቤር፣ ገሌ ገሌ ህኒ አሽቃል ናይ ትጃረት መአሰሳት ዋይዳም ቶም። ፈአክተር ለሸዐብና ሐረስታይ ወበዐል ንዋይ ቱ። ምዴርየት ፎርቶ ሳወ ቅድመ መስል። ካልእ ሕዱድ ናያ ምዴርየት ፎርቶ ሳወ እብ ሸርቅ ምስ ባክ ምዴርየት ናይ ድጌ ትትሓደድ፣ እብ ሸማል ባክ ምዴርየት ናይ ከርከበት ትትሓደድ፣ እብ ቀርብ ምስ ደውለት ሱዳን ወላየት ከሰላ ትትሓደድ፣ ባክ ቀርብ፣ ባክ ጅኑብ፣ ባክ ምዴርየት ናይ ሀይኮተ ትትሓደድ፣ ጅኑብ ቀርብ ሄኒ ባክ ምዴርየት ናይ ትስነይ ትትሓደድ። ሕዱድ ናያ ቅነ ለመስል ቱ። ከደማት እጅትማዕየት ምን ፈጅር ሕርየት እንደ አስተብዳ ዲብ ኩለ ወጠን ልትወጀድ ሀላ። እብ ፍንቲት ፎርቶ ሳዋ ምና ሐቴ ምስል አስመራ ወብዕድ ዐበዩ መደይን እብ ከርሀበት ልትጃገር መዲነት ታ። ምን ኩሉ ዐድና ለሔሰት እት ከርሀበት ፎርቶ ሳዋ ታ ምን ልትበህል ምን አማን ለሬመ ኢኮን። እትሳላትመ ለክምሰልሃ። ምናተ እትላ ምዴርየት እላ ክም መታክል ጋብል ሀላ መዋሰላት ቱ። ቀደም ገሽረት ኮሮና መዋሰላት ሸሪከት ሐራት ዐላት። كيف نحيا في هواك؟ كيف نحيا في هواك؟ علمينا سنغني للحزان البائسين. علمينا يا بلاد الصامدين. እለን እላ ምዴርየት እላ ሐቴ ምነ ፋይሐ ምዴርያት ናይ ጋሽ በርካ ታ። እትለ ምዴርያት ሄኒ፣ እመ እምሩ፣ ሸዐባ፣ 13 ዳሕየት ብዲባ፣ 84 ዐዶታት ትከምክም። መዋጢኒነ ህሌነ ርኤና ምን ገብእ፣ ለትፈናተ እብ ሐርስ፣ እብ ርዕዮ ንዋይ ወእብ ሖድ ዐደድ በሲጥ ህኒ እብ ናይ ተጃረት ለልትናበር ሸዐብ ቱ በህለት ቱ። علمينا يا بلاد الصامدين، علمينا كيف نحيا في هواك ونغني للغزال الفائزين. أنانا، أنانا. أتنا رغم الأعادي، يا بلادي، أتنا رغم الأعادي، يا بلادي. قصاد حلف مشيدا غدا حتما نعود فوق هاتيك الروابي يا بلادي. أنانا، أنانا. أتنا رغم الأعادي، يا بلادي، أتنا رغم الأعادي، يا بلادي. قصاد حلف مشيدا غدا حتما. እነ መህይት ግርያ እተ፣ ማሎት ግርያ ርብዲ እት ንፈር ሸቅሎተ ኤፊና፣ ተምነ ጉድ ግርያ ቶይት ምንተገት ለአዊቲብ ኤፊና፣ እምበራ፣ ትምድረሳተ ዶርዋ፣ ትምድረሰ እትኔ ወደርጋ አሜን፣ ደበሊድ እኛይ አግሪሴን፣ ኦዶር ኦራው ላኪ ሬዊ ጋበት፣ ሬዊዮ ጊጌና፣ ትምድረሳት ዶር እከትብ ላንገል ክምንዳላ በሪነ ትቢት ምህናይ፣ ትምድረሰ ተብዶቲ ብጋዋስ ተይኤን፣ ትምንተጋት ጅዋ፣ ኤን ወጠያዳ ሆ በሪነ ትኤን። ላኪን ጋል ጋል በራብ ዳይነ ከኩ ዲ ኤፍ ኢንበራበ። ላኪን ትምድረሳተ ዶር ጋል ምን ደበልቲት ትምድረሳቶ ሻር 9 ምን 10 ምድረሰ ብዶትኒ ወሃዲ ትምንተጋት ይብዳይን ምድረሳቱ። ለሻር 5 ቢዮም 24 ኦኪ ትምንተጋት ጅዋይ ዳይ። ማይ አርወሐቱ እምበል ማይ ለነብር አለቡ። ማይ እብ ዋጅብ ናፋዕከ እቡ ምን ገብእ፣ ዝያድ መትናፋዕ ገብእ፣ ወሳክት እብ ዴካሁ ምን ገብእ ለትከስር እንታቱ። እብ ዓመት አቅሊም ጋሽ በርካ፣ ወእብ ፍንቲት ክም ፎርቶ ሳዋ ወለመስላ ጥዑም ማይ ለመልካ ምዲርያት እት ወግም እግል ልእታይ ሀለ እግለን። እትለ ምዲርየት እላ ካፊ ማይ ሀላ፣ ላኪን ሸዐብ እብ ዋጅብ ልትናፈዕ እቡ ይሀላ፣ ወእዳረትመ እብ ዋጅብ ጻብጠቱ ይህሌትኒ። ኦሮምና እትሊ መጃል እሊ ክም መታክል ጋብል ሀላ፣ እዳረት እግለ ሸዐብ በዲር ተአትቃምቶም እንደ ዐለት፣ እትሊ ወክድ እሊ ዕዳይ ኢደፍዐኩም እበ ለብል ምስምሳ ምን ክድማት ማይ እብትሩት ህሌት። ለነፈር ለለዳፍዕ እት ወክዱ ኢመጽአ፣ ወሸዐብመ ዕዳይ በዝሐ ዲቡ። ኦርሕያ ሄኒ እምበል ማይ እግል ልእንበር ሰበት ኢቀድር ቱ። ፍታሕ እግል ኔዴ፣ ጅሁድነ ዋድያም ዐልነ ወሐዴ ተቃሪነ ለሐልፍ ኩሉ ለጸንሐ ዲበ ማይ፣ ማይ እንዴ ሀላ ቅሩብ ሕጽረት ለቡ፣ ሐሬ ዔላታት ውሑድ ሰበት ሀላ፣ ድሪራር እቡ ዔላታት ሰኒ እግል ልትከዐት፣ ካልኣይ ባስከ አለቦኒ፣ ባስከ እብለ ቀደሜከ ለሀላ ንኡሽ ባስከ ቱ፣ እሊ ባስከ እብ ሽፍቲ ምን ኢገብእ እግል ኩሉ ኢልትሀየብ፣ መስማራት ሀላ፣ እብለ መስማር እብለ ልትከሪ ሀላ፣ ዲብ ዐዶታት ለገይስ ሀላ፣ ዲብ ሱቅ ለገይስ ሀላ። መዲር አስክ ቦርዲን ቱ፣ ላኪን ቦርዲን ናቅሰ። ዮም ዐዋሊ ሰበት ወደ ምሽክለት አለቦኒ እግል ቦርዲን። አዜ ሕጽረት ማይ ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ለባስከ ንኡሽ ሰበት ገብአ፣ ልሳለጥ ኢኮኒን እግል ኩሉ ኢትትባጸሐኒ። በጋ እዛም እሊ ሰበብ ምኑ ሸካዊ ናይ ማይ ለትወዶ ገሌ ለማይ ናይ ሽየኽ እተ ሩበ ለሰቶቶም፣ ገሌኦም ከማን ያኒ እንደቦም አሳለጦ ናይ ማይ እግሉ ሰኒ ምስለ ከተማቱ ለልትአሳሰሮ ኢገይሶ። እሊ ሌጥ እንዲ ገብእ ከማን፣ ያኒ እሊ ማይ ለልትሀየበሉ ወቅት ክፍሊቶም ለለአከሩ አዳም ብዙህ ቶም። በጋ አዜ ለዑማል ለሸጉ ለሀለው ዳይመን ምስለ ዓድ ክናቱ። ላኪን ዓመተን አክሻክ ሀላ፣ ዝርጎ አክሻክ ሰበት ሀላ፣ ሰለስ አከሹክ ሀላ ቢጉቦ ለሸጎ። ላኪን እተ አሽያክ እንዴ መጠው ለማይ ለልእንሳዎም፣ ክፍሊት ምኖም ቅሩብ ልተረት አው ከማን ክፍሊት ለኢገብሮ፣ ለማይ ለእተ አሽያክ እንዴ ጌሶ ዲባ ሕሊል ለሰቶቶ። አዜ ክነ መስል ሸካዊ ድሙት ቱ ብዙ ህሌ አለቦ፣ ላኪን እግል ዓፍየትነ እግል ንርከብ ገበ ምን ገብእ ማይ እንዴ ካፊ ገበ እግል ልግባቱ። ማይ ለጠልቦ መዋሲር አተዎ እግሎም፣ መዋሲር እንዴ አተ አብያቶም ለሸጎ ብዙ ምሽካልያት ሀላ። ሐሬ ክፍሊት ኢገብሮኒ፣ ማየ ከማን እንዴ አቅበለው ህቶመ ከማን እተ ጄራኖም ለሀላ አው ለሀይቦ አው ሸይጦ እሊታት ትትሬ። በጋ እሊ ደሐንቱ ምሽክለት ብዙ አለቦኒ ለልትፈወስቱ። እግልሚ ለማይ ዐደዱ እግል ተአምር ዐዳድ እግል ትርከብ ሀለ እግልከ። ዐዳድ ናይ ማይ ኒኒ ሀላ ህቱ ከምስ ሀልከ እግል ተአምር ኢትቀድርኒ። ሐጋልኮ እግል ሊበል ከማን ቀድር። ረከብኮ እግል ሊበል ከማን፣ ለለሰኔቱ ክነ ለሕጌ ለለሰኔቱ ማይ ሀለ ሊቡን። ላኪን ለማይ ሐቆ ዐደዱ ሐቆ ይአመርከ፣ ለሰርፉ ሐቆ ይአመርከ፣ እግል ትድፈዕ ከብድ ዲብከ። ወእግል ኢትድፈዕ ከማን ለማይ ለሰረፍ ለሀላ ዐዳድ ምን ይሀላ እግል ተአምር ኢትቀድርኒ። በጋ አዜ እሊ ሕጽረት ሰበት ሀላ እግለ መዋጥኒን እግል ትሕሜ ኢትቀድርኒ። ወሕነ ከማን ለኢወዴነ እግሉ መቅጸዕቲታት እግል ኔዴ ከማን ኢገብእ። ላኪን ለሀላ እንዴ ትፋሀምና ንትሐረክ፣ ለሀላ እንዴ ትፋሀምና ንፈቴሕ ጸንሐና። ላኪን ሕነ ለተቃሪር ለቀደምና እሊ ሳልሳይ ራባይ ዐመት ሕነ ሜዛንያት ናይ ማይ ሀላ። ለሜዛንያት ኩሉ ወበንኪቱ አብዴ ይሀላኒ። ካፊ ሜዛንያት ሀላ ቤልነ ድሪላት ልምጻእ ወአወሊ ሐቆ ትወሰከ ዐባይ ባስከ እንዴ ገብአ እብ መዋሲር እግል ልሕለፍ እግል ለአት ሰኒ እግል ንስቴ እንዴ ቤልነ ጠለብነ። ወእግል እሊ ከማን ለዝያደት ለሰኒ ለሀላ መዓወናት ናይ ካህረበት ኩሉ ወቅት ሰበት ሀላ። ወኢሸነህነ ብዙ። እግልሚ ለማይ እብ ሚ ገይስ ለልትበህል እቱ። አብ በደለን ጀነሬተራት እሊ ኦዳ። ጀነሬተራትመ ሀለው፣ ላኪን ሚ ለሐዜ ሐቆ ይሀላ ነዳዲ ለሐዜ ወከማን ያኒ ለክጡጥ እቱ ምን ጀዲድ ለልሸጌ ክነ ሀላ። ሶላር ከማን ሀለ ላኪን ንኡሽ ሶላር ቱ ብዙ ኢኮኒኒ። እግል እሊ ክሌ መረት ሰለስ መረት እግል ልምላ ሌጠ ለትቀድር ቱ። አዜ ለማይ ለምሽክለቱ አማን ቱ። ይሀለ ኢኮኒን ለህግያ። ለከደማቱ እቡጂ ሐቆ ይጸበትካ፣ ለልትከፈል ሐቆ ይከፈልካ፣ ለገብአከ ዲቡ ሰኒ ሐቆ ይሃጠትካ። አዲ ክነ መስእል አስእለት እግል ልግባእ ቀድር። መዋጥኒን ምን ልትሃጎ ለሀለው፣ ሕግሌ ቤት እንዴ ገብእ ኢክፍሊት ሀላ። አደር ማይ ለነሰሎ ሀለው፣ ዲብ ቤቼ ልቡል ተሀይብ። ለማይ አታዊ ናዩ ሕሳብ ይወዴኒ። ሕሳብ ወዴ እግል ቲበል፣ መካደ መጢ ገብእ፣ አነ ኢሰቴኮ እቡ ልብል ቀድር ዐዳዳት ኢሀላን። መትቀጻጸረ ሐቆ ኢሀለ ዳይመን እሊ ሀለ ላኪን ማይ ለትቀጻጸሩ እት ከተማ ምዱብ አዳም እግሎም ልትቀጻጸሩ ሀለው። ሕነ ላኪን ኩሉ ወቅት ምስሎም ሰበት ሀሌና፣ አፍከት ሕነ እብ ሙዒት መጠና፣ አፍከትነ ሕናመ ወቅት ህለት መጠና እንዴ በጠርነ በራሚልነ እንመልእ። እግልሚ እግል ወዐል ኢቀድርኒ። እግልሚ ክጡጥ ለቀይሮ ሰበት ቶም። ሰለስ አርበዕ አካናት ሰበት ሀለው፣ እንሰር ለሀይቦ፣ እንሰር ለሀሌኑ ለሰኒ ሚቱ፣ ኩሎም ተካላት ናይ ሕኩመት እንሰር ሀለው። ሕና ሀሌና፣ ሕክምና ሀላ፣ እሊ ኩሎም ምስል ሰበት ሀሌና፣ ለማይ ሐቴ ወቅት መጠነ ሐቴ ወቅት ንትነፈዕ እቡ ኩልና። ከሀረባት መኪናቱ። አዜ ክነ ሰበት ቱ፣ አዜ ህቶም ለሐግሎ ዲቡ ወቅት ሕና እንረክብ፣ እግል ሮሖም ሌጠ እቶም ከፍቶ ሀለው ልብሎ። ላኪን፣ ሉጅነት ለሀላ ናይ ፕሮጀክትታት ለመስኡል ሀዬማ እግል ትርከቦ ሰበት ቀድሮ፣ ዑቅቤ ሀላ፣ እሊ ህቱ ለልአሙር ዝያዳ ለውጽኢቱ፣ ሓለቱ ወክዳ ለሸቁል ለተአቦ ህቶም ሰበት ቶም። ላኪን ዓመተን መክተብ ሰበት ቱ፣ እብ ሕጌ እንሰሜ፣ ወክመ እስቡሕ ለሰምዐኩም ሰሜ እሊ ልስመዕ ቱ፣ ዳይመን ለልትሰመዕ ሕጌ ቱ። አዜ እሊ ሐቴ ቱ። ካልኣይ ከማን መቅደራት ለኢሀለዎት ሀላ። ማይ እንዴ ጠለብከ እንዴ አቴካሁ ኢምክፋል ምን ሀላ፣ እሊ ከማን ዎሮ ምነ መሳኢል ለኢልሳዕደናቱ፣ እግልሚ ማይ እንዴ አቴከ ኢትከፍል ሐቆ ገብአከ ወእሎም ለኢሰቱ ለሀለው ክነ መስል ሚዛንያት ሀለ እንዲኢኮን፣ ማይ ሀሎት ሀለ ላኪን ሕጽረት ለኢሀሎቱ፣ ኩሉ ለአምካንያትና ዲቡ ሰበት ኢበገስናሁት እንዲኢኮን ማይ ሀላ። እዳረት ምዴርየት ፎርቶ ሳዋ ሻፍግ ሐል ናይ ማይ እት መፋህመት እግል ታብጽሖ እግል ትፍሀም ወእግል ተቅደር ሀላ እግላ። ገሌ ክፋል ናይላ ምዴርየት ማይ ረሱሕ ሰተ ሰበት ሀላ፣ አረይ ሕማም ዲብ ገብእ እግላ ብዕዳም እግል ኢልተንክፍ። علمينا يا بلاد الصامدين، علمينا كيف نحيا في هواك ونغني للحضارة الفارسين. علمينا يا بلاد الصامدين، علمينا كيف نحيا في هواك ونغني للحضارة الفارسين. يا بلادي، يا بلادي، يا بلادي، يا بلادي، يا بلادي، يا بلادي. ها هو الفجر الحبيب، يا بلادي. ها هو الفجر الحبيب، يا بلادي. أتنا رغم الأعادي، يا بلادي. أتنا رغم الأعادي، يا بلادي. وصار حلف نشيدا غدا حتما نعود فوق هاتيك الروابي يا بلادي. علمينا يا بلاد الصامدين. أنا، أنا. علمينا كيف نحيا في هواك. أنا، أنا. أروادي الحسن الواسي. يا بلادي، يا بلادي، يا بلادي، يا بلادي، يا بلادي، يا بلادي، يا بلادي. ها هو الفجر الحبيب، يا بلادي، ها هو الفجر الحبيب، يا بلادي. أتنا رغم الأعادي، يا بلادي، أتنا رغم الأعادي، يا بلادي. وصار حلف نشيدا غدا حتما نعود فوق هاتيك الروابي يا بلادي. أنا، أنا. أنا، أنا. علمينا يا بلاد الصامدين، علمينا كيف نحيا في هواك ونغني. ምን ኩለን ምዴርያት አቅሊም ጋሽ በርካ ለትፋገረው ደረሰ ለተአደርስ ሐቴ ዳክልየት ምን ዲብ ፎርቶ ሳዋ ፍቱሓት ለህለየ መአሰሳት ተ። እለ መድረሰት እለ ደረሰ ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ እት መደት ከረም እግል መደርሲን ዝያድ ድራሰት ወፍንቲት እብ ለትፈናተ አስባብ ምን መድረሰት እንዴ አትካረመው፣ 12 ፈስል ለይአትመሞ ሐቆ ድብአት መድረሰት እትለ መድረሰት እለ ለአተላልዎ። መዋሰላት ወእትሳላት ሕነ ምን ገቢል ለምዴርየትና፣ ክማ ተአምረ ለኩ ኩሉ አርድየት ምድተ ናይ ሸዋሬዕ ጸገም ናይ እለ አለብናኒ። ናይ ሸዋሬዕ መሰለን አዜ ምን እለ እስከ አቁርደት፣ ምን እለ እስከ ሄኮታ ለዐባይ ለዐላ ሸዋሬዕናቱ፣ ሐቴ ምን እለ እስክ ግርማይካ እለን ዐባይ ለሸዋሬዕ አዜ ፈትረት ሽውያ ናይ እሊ ኮሮና ክም መጽአ መዲር ሐራት ዐለያ ወገሌ አውቶቡሳት ናይ እግል ሌለን ዐባይ አውቶቡሳት ዐለያ በህለት ቱ ዲብ ልክዶት ሸርጊ ዐለ። ምስለ ዝሩፍ ናይ ኮሮና ሽውያ አዜ እለን ባጥራት ዐለያ ወእስክ አዜ ሱብዳያት ያለ፣ ላኪን ብስፈት ዓመተን ዐረባት ነኣይሽ ናይ መዋጥኒን ሀላ ዲብላ አማክን ክማ ለትሐዜ ለተመን ብዙሕ እለ እግል ቲበል ዲቡ ኢትቀድርኒ። ላኪን ለመዋሰላት ሀለ፣ ላኪን ሐውጀት እለ ለዐቢ ሻርዕ ሄኒ ለአቁርደት ለሀለ እነ በህለት። እለ ዲቡ ተለ ሸዊ ሐውጀት ናይ መዋሰላት ብነ በህለት። እግልሚ ለዐረባት ናይ ሐራት ለተመኑ ከማን ተመን መናስብ ቱ እግለ መዋጥን። እብ ኢግበቱ ሐቴ ሸዊ ህታ ጸገም ህሌት እግለ ናይ መዋሰላት በህለት። ላኪን ለመዋሰላት ፈ ዓመተን እለ ዐረባት ለነኣይሽ ምስል ዐፈሽ ወምስል እሊታት ለትጋይስ ሀለ በህለት። ናይ እትሳላት ሕነ ምን ገቢል ለመዲርየትነ ለሐይሰት እትሳላት ለባ መዲርየት ተ፣ እግልሚ 13 ዳሕየት ብና፣ ለስስ ዳሕየት ምሉእ ምሉእ ሸፋን ናይ መስመር ሞባይል በን። ለስስ ዳሕየት ሄኒ እብ ኑስ በን። ገሌሁ ቡ፣ ገሌሁ አለቡ። ሐቴ ዳሕየት እብ ሱዳን ትትሐደድ ዴበረ ብና። ህተ ላኪን ናይ መስመር ናይ ኤሪትርየ አለባኒ ላኪን፣ ሕዱድ ሱዳን ምን ገብአታ መስመር ናይ ሱዳን በህለት፣ ቦም በህለት ቱ ካፊ ወእቡ ቱ ለተስሎ። እብ ስፈት ሬነ ምን ገቢል ዲብለ ናይ እትሳላት ለሐይሰት ታ እግል ኒበለ ነቀድር። እግልሚ፣ አወል ሓጀት ሐቆ አስመረ እትለ መዲርየትነ ገብአ እግልነ ምን እንብልመ ይአትሐሴነ። እግልሚ፣ ምስል እለ ናይ ሳወ ትርእዩ እንዴ ህሌከ፣ አወል ሓጀት ዲብ ሳወ ገብእ እንዴ ህለ፣ ኸደማት ለሳወ ትረክቡ፣ እለ መዲርየት ኩላ ሰበት ረክበት ትረክቡ፣ እሊ መስመር ናይ ሞባይል ዲብላ ጋሽ በርካ፣ አና በስ ዲብለ መዲርየትነ አወላይ ቱ ምን እብልመ ምን ሐሰት ለሬመ ኢኮኒን። ከህረበት ርኤነ ምን ገብእ ከማን፣ ለምዲርየትና፣ እብ አማን ለአወላይት ደረጀት ምስል አስመረ ለንትባደር ሕነ ምን እብል ወሐሰት ኤል አሬመ ኢኮን። እግል ዓመተን ዲብ ገብእ ለመዲነት ዲብ ፎርቶ ለህሌነ ዲባ በህለት። አርበዕ ዓመት ዲብለ መዲነት እለ፣ ዲብለ መዲነት እለ 24 ሰዓት፣ ዲብ 24 ሰዓት በስ 4 ሰዓት ተላት በደም። ወቅት ካምል ዲቡ ክድመት ናይ ከህረበት በ። ወለው አደ መሰለን ሽቢ ሐውሰ መደ ከተመታት ለልትበህላ ግርማይከ ብነ አዲበረ ብነ። አደ ዲቡ መቶራት ሀላ እብ ናይ ኖሶም ለወዱ፣ ሶላራት ሀላ እብ ናይ ኖሶም ለወዱ። ላኪን እላ ዲብ ለመዲነትነ ርኤነ ምን ገብእ፣ በየ ወቅት መሰለን ዲብ መዳይን ዐባየን ርኤ ህሌነ፣ ዲብ ከረ ባርንቱ፣ ዲብ ከረ ተስነይ፣ ሀላ ላኪን፣ ሀላ መሰለን ዲብ ባርንቱ፣ ዲብ ዓስመት አቅሊምነ፣ እብ ዞን ዞን ቱ ለልትዋላዕ ሀላ ላኪን፣ ዲብ እለ ከደማት ክመ እብለከ ህሌኮ፣ ለልትሐመድ ከደማት ዳርጋ፣ ምስል አስመረ ለንትባደር ሕነ፣ ወለ ምን አስመረ ለንሐይስ ሕነ፣ ምን እምብልመ ከማን፣ በስ፣ ኩሉ ለርኤ ወኩሉ ለተሀገ እበ ለበለት። ረአየ ንዋይ ወወራታት ሐርስ እለ ምዲርየት እለ ምነ ትትአመር እቦም መጃላት ቶም። ምን ንዋይ፣ አባገዕ፣ አጣል፣ አሓ፣ እንሰ ወእዱግ ምናትለ ምዲርየት እለ እብ ዐለፍ ምን ገብእ ሐል ጀው ለናስብ ምስሎም እብ ግብአቶም ዝያድ ርዝቀት ተ። እምበሉማትለ ምዲርየት እለ ብዙሕ ጀራዲን ሐል መሓስ ሰበት ሀላ እግሉ፣ እግል ዐለፍ ንዋይ ምን ገብእ ወእተይ ሐርስ ውጢት ተ። ጉዕ በርበሬ፣ ኮመዶር፣ በሰል፣ ለይሙን፣ አራንሺ፣ ጣፍ፣ ዕፉን ወብዕድ አዝርዕት ምነ ዲብ ምዲርየት ፎርቶ ሳወ ለፈሩ አዝርዕት ቶም። ወላ ሐርስ፣ አይናታት ቱ። ሐርስ፣ ሕኩመት ለለሀይብ ለሐርስ፣ ያኒ እግል ኦሮ ሙዋጥን 2 ሄክታር ነሀይብ ህሌና። እግል ኦሮ ሙዋጥን ነመቀነን ናዩ ክናቱ። እሊ፣ በድሪ እስተብዳ። ወላ ሕኩመት ዲብ እሊ እግል ልግባእ ተውዜዕ አርድ እግል ልትአመር ተስጂል እንዴ ገብአ፣ አቃሮን መታሮን ገላፎም ለሀለው፣ ልጅነት እንዴ ትከወነ አርድ ወቅት ልትሀየብ ዲቡ ለሀላ፣ 2 ሄክታር እግል ልትሀየብ ሕኩመት ለሰምሐ እግልከ እሎም ወሐርሻ ወለ እዳረት ምስል እንዴ ጌሰው፣ አቃሮን መታሮን ገላፎን እንዴ ነሰው፣ ለአርድ ቀደሜሆም ልትሀየብ ወርኔግ ልትመለእ ዲቡ። ግራሁ መን ሀላ፣ ቀደሜሁ መን ሀላ፣ እሎም ቶም እድለ ሽሁደ ናይ አድህት ሕነ ኢኮናኒ። ሐቆ አርድ ሐቆ ነሳ፣ አደ ሸኮት ምን መቲ ምስል መን ቱ፣ ጎረቤትካ ህቱ ቱ ልትጋየስ። አቦነ ልትፈተሕ ሀላ፣ አብ ሐርሻ ልትፈተሕ ሀላ። ላኪን ሐቆ አካ እግል ሕጊ ለገይሶ ቦሊስ ሀለው ወቤት ፍርድ ሰበት ሀላ። እንሰር ኩሎም እሎም ሙቃወም ቶም። አዜ ክን ለመስል እቦነ ልትፈተሕ አግቡይ ናይ አርድ ኢኮኒኒ። ኖሶም ለከልገዉ መሻክል ምን ሀላ፣ ሕና ሽወያ እግለ ቃኑን እንዴ፣ እግል ምን አይነ ሐቆ ይሰመዐ፣ አድሕድ እግል ልትባእሶ፣ እግለ ቃኑን፣ ቃኑን ከማን ሐቆ ደርስ፣ ገሌ ፈትሖ ኖሶም ቦሊስ፣ ገሌ ላኪን ቤት ፍርድ ገይሶ፣ ቤት ፍርድ ለሽሁዱ መን ተ፣ አርድ አብ ሐቂቀት አማን አብ እዳረት ሐቆ ትወዘዐ፣ ለሽሁድ ናዩ፣ መን ሀላ ግራከ ወመን ቶም እግሎም ልርአኮ። እለ ናስ አማን ምስልኩም ትወላ ሳክት ልትሃጋላ። ወላሂ ፍዕለን ዐማር ጀራዲን፣ እሊ ዐማር ዊ ሀላ ኦሮት ምነ ተዕበዮት ናይ እቅትሳድ ናይ ደውለት ወናይ ምጅተማዕ ቱ። እሊ ጀራዲን እሊ፣ እሊ መዋጥኒን ናይ ፎርቶ ወናይ ተልአይ፣ ካሰተን አክተር እዕትማድ ናዮም ዲብ እሊ ናይ ጀራዲን ቱ። ሐቴ ሸቁ ዲቡ ነብራሆም ረክቡ፣ ሐቴ፣ አርዶም ቱ እንዴ ሸቀዉ፣ መንቱጃቱ ረክበው እቡ ቱ ነብሩ ለዐለው። አዜመ እቡ ቱ ለነብሩ ለሀለው። ፈዲብ እሊ መህሌት መሽክለት አሳስየት፣ እንሰር ለውላድ ዐድ ብዞሕ ቀደም እለ ከስረው። ሰበብ ከስረው ኩሉ ለጀራዲን ናዮም ለአጁሩ ገብአው። علمينا يا بلاد الصامدين، علمينا كيف نحيا في هواك ونغني لغزالك الفارسين. علمينا يا بلاد الصامدين، علمينا كيف نحيا في هواك ونغني لغزالك الفارسين. علمينا يا بلاد الصامدين، علمينا كيف نحيا في هواك ونغني لغزالك الفارسين. ፈዐምሌት ናይ ጃርዲን ሄኒ ነአርድ፣ ኦሮት ምን ሕኩመት ልትካሬ፣ ምነ ሕኩመት ነትካራ፣ ዲብ ኦሮት መዋጥን ብዕድ እግል አትካሬ ኢወጅቡኒ ቃኑንያን። ላኪን፣ ሐነ ባከ ዝሩፍ ናያ፣ ፈሀም ናያ፣ መጅተማዕ ናይና፣ እሊ ከምሰል ሓጀት ልምድት እንደ ነስአንሃ፣ ተስሂላት እንወደ እግሎም። ፈምን እለ አውሓር እሊ እግል ይምጽአ ከማን ተዕብየት እንወደ እግሎም፣ ነርእዮም፣ ነፋሂሞም፣ ኩሉ። ፈዮም ዲብ እሊ ወቅት እሊ እምበለ አርድየት ለግዲመት፣ አርድየት ጀዲደት አዜ እግል ዐማር ናይ ጀራዲን ለትትሀየብ እንዴ ቴልካ፣ ብዞሕ ለትትሃገ ዲባ ሰበብ አለቡ፣ ኩሉ ለአራዲ ከምሰላ ናይ በዲር ለዐላ ሰበብ ተሀየባ። ወአዜ እብ ቅራር ናይ ሕኩመት ኩሉ ህያብ ነአርድ መምነዕ ሰበብ ሀላ፣ እሎም አርዶም ለራክባም ለሀለው ዋጅብ አርዶም እንደ ጸብጠው፣ አርዶም እንደ አስነው፣ እግል ልጠውሩ ወእግል ልሐረሱ ወኖሶም ምን ኸይራት ነአርድ ናዮም እግል ልአስተፊዶ እበ ትወሰዮም። አወለን፣ እሊ ለበርናምጅ ናይ እሊ ከረም ነህይቡ ለህሌነ፣ 93 ለገብኡ መዓልሚን ቶም ኩሎም። እሎም መዓልሚን እሎም ሄኒ ምን አቁርደት፣ ምን ከርከበት፣ ምን ሰልዓ፣ ምን ለዐላይ ጋሽ ወፎርቶ ለመጸውቶም። ለሓልፈ እሊ ሰለስ ሰነት እሊ ለኮርስ ነሀይቦም ዐልና። አወል እብ አዳር ሰር፣ ቀደም ሰለስ ሰነት ዲቦ አንበትና። ወሐኡ ሄኒ ለሓልፈት ሰነት ምስለ፣ ኖስና እበ ናይ መድረሰትነ ነስአነው በለት እሊ ለበርናምጅ። እት መድረሰትነ ሄኒ አስክ እለ ዕለት እለ፣ አስክ ዮም እለ ነሀይቦም ህሌነ። አደሎ መዐልሚን እሎም ምን 12 ወተሐት ሰበት ዐለው። ለበርናምጅ ምን ታስዓይ እንደ አንበትነ አስክ ዐስራይ ወ11 እንደ አክመለው ገይሱ ዐለው። ዮም ሰነት ሄኒ ፈስል 12 እንደ በጽሐው አዜ ለ12 ለአትመሞ ህለው ባለቱ አስክ ሸህር ክልኤ። ናይ አክር ሸህር ክልኤ ሄኒ እሊ በርናምጅ ናይ ፈስል 12 እንደ ከመለው ሄኒ፣ እምቲሓን ናይ ማትሪክ ግልእ ተውቶም። ተዕሊም፣ ኮለስኮ ሌሊት በል ምኑ ወዕምር ለኢፈንተ መጃል ሐያት እብ ጉበቱ፣ እክል ለአርድ ጸብሐ ወድ ሚን አደም እግል ልድረስ ለአትሐዜ። ሕኩመት ኤረትርያመ እለ እንደ ፈሀመት ዲብ መደት ንዳል ልግበኦ ሐቆ ንዳል፣ ኩሉ በርናምጃት እምበል ድራሰት ሰበት ኢገብእ፣ እት ተዕሊም ለከፈ ፊራረው ወደ ህሌት። እብ ፍንቲት እግለ ዲብ ርኢም ብሩር ለሀላ ሸዐብ አብካት ተዕሊም ዲብ ፋቴሕ ወዕምር መድረሰት ለሐልፈ ዮም ዲብ ተታሪክ ከድም ህሌት። አደሚቱ ለእምነት ናይነ ለሀለ፣ መዐልሚን ሰበት ቶም፣ ህቶም ለድርሱዎም ለሀለው አጀኒት፣ ናይሽ፣ እት ናይ ኤለመንታሪ ለበል ለሀለው ልግብኡ ወለ እት ጂኔር ለበል፣ ኦሮት ክልኦት ለሀለው ናይ ጂኔር፣ ኖሱ፣ ህቶም ዛቱ ምን 12 ወተሓት ምን ገብአው እግሎም ግለ ፍህሞም ልግባእ ወለ እተ ናይ መድረሰት ካፓቢሊቲ ናዮም ልግበእ ወገሌታት ሽወየ ገለ መሻክል ከመጽእ እሙር ቱ። አተ እብ አወል ከም መዐልሚን ኖሶም ግለ ድረሱ ቦም። አስክ 12 ወለ ማትሪክመ ለእምቲሓናት ለቅድረት ለቦም ሄነ ምኑ ወለዐል ግልይሱ ለቀድሩ ህዬ፣ እንሻአላህ እግል ንርአዮም ቱ። ምኑ ወተሓት ለህለው ላኪን እተ ኤለመንተሪ እሊ መሻክላት ንብሉ ለህሌነ ልግባእ ወላ ለአጀኒት እተ መድረሰቶም ወገሌቶም እግል ሰዐዶም ምን ገብእ ለመዓልሚን ኖሶም እግል ትሰዓዱ ሀለ እግሎም ባለቱ። እብ ሰበት እሊ እሊ በርናምጅ አንበትናሁ ባለተ። ተዕሊም ኖር ቱ ክምሰለ ልትበል እብ አማን ኖር ቱ። ተዕሊም እንዴ ጸባጥካ ለትጸግብ ምኑ ወእንዴ ጸገብካ ለሻብዕ ምኑ እብ ጉብአቱ ዝያድ እግል ንድረስ ሀላግና። እብ ፍንቲት መደርሲን ኩል ዶል ውሱክ ተዕሊም ረክበው ምን ገብእ፣ ምስል ለአድንያት መጃል ቴክኖሎጂ ተአሳድር እቱ ለህሌት ህቶምመ እግል አጅያል ዲብ ለተዐሩ ወዶሮም እግል ለአግዱ ሰድዮም። ኩሉ እሊ ልትበል ለሀለ እምበል ዓፍየት ሐቴመ ለትገብእ ምኑ አለቡ። ዓፍየት ህሌት ምን ገብእ ብንየት ትሕትየት፣ ተዕሊም፣ ዐማር፣ ሐርስ፣ እተይ፣ ተጃረት ወኩሉ ክደማት እጅትማዕየት ሀላ። ዓፍየት ህሌት ምን ገብእ ላኪን ኩሉ ይሀላ። ኦሮ ምን ሕኩመት ኤሪትርያ ለሻቀቱ ወሻቀቱ ለህሌት መጃል ዓፍየት ቱ። እስክ እት ረይም ብሩር ክደማት ወመአሰሳት ዓፍየት እንዴ ፈትሐት፣ ሸዐብ ምን ቅሩብ ታመት ዓፍየት እግል ልውዴ ወልትወጀድ እግሉ ሻቀ ህሌት። ምዴርየት ፎርቶ ሳዋመ ወላ እበ መካሪስ ሽትትት ትግበእመ ክደማት ዓፍየት ላኪን ክመ ልትሐዜ ራክበት ህሌት። ሕጂ ኣገልግሎት ጥዕና ንኡስ ዞባ ፎርቶ ሳዋ ማለት ልዕሊ 43 ሽሕ ህዝቢ ኣገልግሎት ዝህብ 13 ምምሕዳራት ከባቢ ኣለዋና። 86 ዝኾኑ ዓድታት እዩ ዘለና። ሓሙሽተ ትካል ጥዕና ድማ ኣለና። 30 ወለንተኛ ጥዕና ዓዲ ኣለውና፣ ኣጋር ሓኪም ድማ ሰለስተ ኣለውና ማለት እዩ። ከምኡ ድማ ናይ ቴክኒሽያን ናይ ዓሶ ድማ ክልተ ኣለውና። እቶም ኣባላት ተዳሪእናዮም ድማ፣ እቶም ኣባላት 33 ዝኾኑ ሞያውያን ኣለውና፣ 16 ዝኾኑ ድማ ኣብ ምምሕዳራዊ ዝነጥፉ ኣለውና ማለት እዩ። ሓፈሻዊ እቲ ኣገልግሎት ጥዕና ሕጂ ከምቲ ፖሊሲ ሚኒስትሪ ጥዕና ዝገልጾ ኣብቲ ምክልኻልን ኣብቲ ፍወሳ እውን እዩ ዝነጥፍ ማለት እዩ። እቲ ፍወሳ እውን እቲ ምክልኻል ንብሎ ዘለና ድማ ተመሓላለፍቲ ሕማማት ኣሎ። ዘይተመሓላለፍቲ ሕማማት ድማ። ቀደም ዝያዳ እቲ ተመሓላለፍቲ ሕማማት ኢና ንነጥፍ ነርና። ሕጂ ድማ ብደረጃ ዓለም ተዳሪና ዓለም ዝጸልዎ ድማ ዝኾነ ንኤርትራ እውን ኣካል ዓለም ስለ ዝኾነ እቶም ዘይተመሓላለፍቲ ሕማማት ድማ ሕጂ ኣብዚ ሕጂ እዋን እንዳተራእዩ ይኸዱ ስለ ዘለዉ ንክልቲኡ ማዕረ ጎኒ ንጎኒ ኣብቲ ምክልኻልን ኣብቲ ፍወሳን እናነጠፍና ንኸይድ ኣለና ማለት እዩ። ኡን ዳይቡ ኡን እኩሻብይዋ፣ እሸይዳልይዋ፣ እምበራ ይእኩሸብዋ፣ እሸይዳልይን እምበሬ ክትዋቶይ ንሄድ ወድ እንገድ እምበራ። እምበራ አክን እንገድ እኩሻብ እኔት ቶና እሸይዳልዩ። የምክን በህር ትሽአቦይት ክኩድ ተባካይ። ዳላን እምበራን እንገድ። ኦፍራ እኔት ቶና ትኩን በራብ ከላስ ክሱሰን ከታይ። ሱር እስፍርት መጥወ ወጅህን መጤቴን አበካይ። ጅራአይ ቾይኒ ይሃይት፣ ሐከማ ወሀኑወ ቱንት ዳይት፣ ጠያዳት ብትክ ተከትት ትፊርትወ፣ ትበራብ ትፊርትወ፣ ጠያዲ ሐከም እስፍርነ ቲብ ንስንጋዳይት፣ እክን ንሺሻው ጠያዳት እብ ትፊር ተከትና ወጀት ትፊር፣ ትበራብ ትፊር ጠርከክ ትፊሬት ቶነ ቴመት እስፍርት ህይ ዌናይት፣ ጋም ሂን ሶሰት ቴመት እስፍርት ወሊክናይት፣ ደክቶር እግል ንስንጋዳይት፣ ናሩ ሂንሴት ቶነ ሽብነኔን፣ እክ ደካትር በቴው ሂብ ሸጋማና። ጠቤት ታመት እደክቶር እስፍሬት ቱና፣ እደክቶር ወጄት ቱና ርያንሁም፣ እደክቶር ታብያኒት አህንን ወሆሚ በራብ ቴፊት ተከት ፈሪት ቴፌት አነ ዲቲት ከድገረ። በራብ ቴፊት ፈሪት ተከት በራብ ቴፊት ክታይ። ተተከት ትኩን ትስፋራን ኢኔት ተከት ተተከት ወጄት እምታይ ትንገት ትኩን። የምክን ጠሬናን ንዌር እሚናይት አያዳት ደራኩ አምንጽኢት ትግርኛቲ መጸበዪ ህጻናት እዞም መጸበዪ ዝበሃል ናይዞም ዝወለዳ ቲዮዲ ረዋክብ ሸጋምናይት እምሂናይ ታመት እፊርኔ ወድ ረዋክብ ታይ ሸጋምናይት ራኩባይ እብ ትተከት የምክን ትርግ 15 ዮም ህም ህያ በከክ ተዕዳድ ደራኩብ ታይ ራኩባይ ሀያይ ስን ጢመት እፊር በራ ፈሪት ተከት ሆም ይብክታ። ጽቡቅ። እቲ ህዝቢ እቲ ኣገልግሎት ጥዕና ንምርካብ ይመጽእ እዩ። ማለት እንተ ደኣ ሓሚሙ ግዜ እውን ኣይወስድን፣ ኣብቲ ዝኾነ ሰዓት ነቲ ኣገልግሎት ክረክብ እዩ ዝመጽእ። ሕጂ ቁሩብ እቲ ጸገም እንታይ እዩ ዘሎ፣ ናብቲ ናይ ንኡስ ዞባና፣ ኣብቲ ሕርስን ኩነታት ጥኑሳት ምክትታል እዩ ዘሎ ማለት እዩ። እቲ ንኡስ ዞባና ከምዚ ንፈልጦ ኣዝዩ ገፊሕ ንኡስ ዞባ እዩ። እቲ ትካል ጥዕና እውን ንባዕሉ ዋሕዲ እዩ ዘለዎ። ኣዝዩ ክብጻሕ ዘይከኣል ከባቢታት እውን ኣለና ማለት እዩ። ሕጂ ንዑታት ብኸመይ ኢኻ ተባጽሐሉ? እቲ ክታበት ድዩ እቲ ነብሰ ጾራት ምክትታል መልክዕ ኣውትሪች ትኸዶም። ሕጂ እቲ ብድሆታት እውን ኣሎ። እቲ ኣውትሪች ዋላ እንተሓሰብካ ናይ ነዳዲ ጸገም እውን ከም ብድሆ ኣሎ እዩ ሕጂ ማለት እዩ። እቲ ቀንዲ ዝሕዘና ንዓና። ሕጂ ተራሪናዮ ድማ ሕጂ እቲ ትካል ጥዕና እቲ ኣገልግሎት ኩሉ ተቐሪቡ ኣሎ። እቲ ጎስጓስ እውን እናወጻእካ፣ በረኻ እናወጻእካ ኣብ ትካላት ጥዕና ይወሃብ እንድዩ ዘሎ፣ ሕጂ እቲ ኣገልግሎት ሕርሲ፣ ኣገልግሎት ምክትታል ጥኑሳት ድማ ከምቲ ዝደለናዮ እኮ ይኸይድ እንድዩ ዘሎ፣ ግን ከምቲ ዝድለ ኣይኮነን ማለት እዩ። ሓካይም ናይ እለ ምዴርየት እላ ተሓላልና እንዴ ልብሎ ላሊ ወአምዕል እግል ደሓን ሸዐብ ከድሞ ህለው። ዝያድ እታ ደዋይሕ ለዐላ ሸዐብ ህሙ ዲብ ዴራይ ለመድ ወብዒ ዝያድ ውቁል ሰበት ይዐላ፣ መጥመጠሩ ሽቅሎም ዲብ አፍሀሞ ሸዐብ እንዴ ጸመደው፣ ሸዐብ ለመድ እኩይ እግል ልሕደግ፣ አምሲ ዲብ ዕያደት አማትርሐን እግል ልውደያ ወልትፈረጃ፣ ምነት ለምዴርየት እላ ልሻቀቱ ለሀላ ወቃይቱ። ኣዴታት እተን ርሑቕ ከባቢ ዘለዋ ሕርሰን ምስ ቀረበ፣ ናብቲ ቀረባ ዘሎ ትካል ጥዕና ኣብኡ ይቕመጣ እሞ፣ እቲ መጸበይ ሓራሳት ድማ ሕርሰን ምስ ኣኸለ፣ ምስ ጀመረ ድማ ናብቲ ትካል ጥዕና መጺኤን ኣገልግሎት ይረኽባ ኣለዋ ማለት እዩ። እቲ ቅድሚ ሕጂ ዘይነበረ እንድዩ ሕጂ እዚ፣ እቲ ኣርባዕተ ትካላት ጥዕና ነይሩ፣ ኣብዚ ናይ ፎርቶ ድማ ሕጂ ተሰሪሑ፣ ነፍሲ ወከፍ ኣደ ድማ ሕጂ ኣብ ትካል ጥዕና መጺኣ ንኽትሓርስ ድማ፣ ብህዝቢ ጎስጓስ ይግበር ኣሎ። ብወገን ጥዕና፣ ብኹሉ ኮሚቴ ጥዕና ዓዲ እውን ኣብ ዘለዎ ኮይኖም ድማ እቲ ኣገልግሎት ይህቡ ኣለዉ ማለት እዩ። ከም ሕጂ ተምሳሌት ኣጋር ሓኪም ዝበልናዮም ሕጂ ነፍሲ ወከፍ ምምሕዳር ከባቢ ኣጋር ሓኪም ዘየብላ የላን ማለት እዩ። ኣብ ገሊኡ ብዓድታት ትመቓቕሎ፣ እቶም ፋሕፋሕ ዝበሉ በብቲ ዓድታት እናገበርካ ትመቓቕሎም እያ ማለት እዩ። እቶም ሰለስተ ኣጋር ሓኪም ንብሎም ዘለና ድማ 6 ወርሒ ዝሰልጠኑ ብሰርቲፊኬት ዝተመረቑ እዮም። ነቲ ህዝቢ ዝያዳ ሕጂ ኣብቲ ጎስጓስ እዮም ዝነጥፉ። ዓቕሞም እውን ቁሩብ መድሃኒታት እውን ይዕድልዎም እዮም። ንእስ ንእስ ዝበለ ዝያዳ ንጥፈታቶም ግን ደቂ እቲ ከባቢ እዮም። ደረጃ ትምህርቶም ተራእዩ ናይ 6 ወርሒ ስልጠና ዝተዋህቦም ነቲ ህዝቢ ድማ ጽቡቕ ዝኾነ ኣገልግሎት ይህቡልና ኣለዉ። ደቂ እቲ ከባቢ ምስቶም ህዝቦም ኮይኖም ብቋንቋኦም ዝዛረቡ፣ ዋላ ሓንቲ ጸገም ባርየር ናይ ቋንቋ ስለ ዘይብሉ፣ ዘድሊ ሓበሬታ ድማ የብጽሑልና ኣለዉ ማለት እዩ። ሕጂ እዚ ንኡስ ዞባና ከምዚ ክብለካ ዝጸናሕኩ ኣዝዩ ገፊሕ ንኡስ ዞባ እንድዩ፣ ሓንቲ ኣምቡላንስ እያ ዘላትና። ሕጂ ካልኣይቲ እውን ነይራትና፣ ኣጋጣሚ ምብልሻው ገለመለ የላን። ሕጂ ኣብዚ ሕጂ እዋን ግን ሓንቲ ኣምቡላንስ ጥራይ እያ ተገልግለና ዘላ። ሓንቲ ኣምቡላንስ ድማ ኣብታ ማእከል ጥዕና እንተ ደኣ ሃልያ፣ ፎርቶ እንተ ደኣ ሃልያ፣ በዓል እዚ ርብዳ ንብሎ ኣሎ፣ ሞሎቨር ንብሎ፣ ሆሚብ ንብሎ ኣሎ፣ ግርማይካ፣ ታማራት ድማ ኣሎ። ሕጂ እሱ ኣዝዩ እዩ ዝጽገም ማለት እቲ ሕብረተሰብ። ብፍላይ እዚ ናይ ሕዳርብ ከባቢ ዘሎ፣ እዚ በዓል ሞሎቨር ንብሎ ዘለና ርብዳ ዘሎ፣ እቲ ኣገልግሎት እውን ብዙሕ ንኽረክብ ይጽገም ኣሎ ማለት እዩ። እታ ኣምቡላንስ ሕጂ ኣብቲ በዓል ሞሎቨር ተትህሉ ነይራ፣ ስሩዕ መልክዕ ኣውትሪች ጌርካ እውን ነቲ ሕብረተሰብ ካብቲ ትካል ጥዕና ኣዝዩ ርሒቑ ዘሎ ጽቡቕ ኣገልግሎት ምተዋህበ ነይሩ። እታ ኣምቡላንስ ግን ኣብ ሓንቲ ቦታ ስለ ዝኾነት፣ ምስኡ ሪፈር ኣሎ፣ ካልእ ንጥፈታት ትገብረሉ፣ ኣዝያ ኣብቲ ዝድለ ከምቲ ዝድለ ኣይተድምዕን እያ ዘላ ማለት እዩ፣ ምስቲ ጸገም ኣምቡላንስ ዘለና። كيف نحيا في هواك؟ كيف نحيا في هواك؟ علمينا سنغني للحزان البائسين. علمينا يا بلاد الصامدين. ሕጂ እቲ ሕብረተሰብ ናይ ባህሪ ለውጢ ይገብር እንድዩ ዘሎ፣ ብዙሕ እውን እቲ ለውጢ መጺኡ ዘሎ ማለት እዩ። ቀደም ኣብ ትካል ጥዕና መርመራ ናይ መርዓ ዝገብሩ መርመራ ዘይነበረ ሕጂ ይገብሩ ኣለዉ ማለት እዩ። ዋላ ትካል ጥዕና፣ ትካል ጥዕና እኮ ዝፈላለ እንተኾነ፣ ሎሚ ዓመት ተራሪናያሲ፣ ቀደም ኣብ ዓመት ንበጽሖ ዝነበርና 600፣ ልዕሊ 600 ኣብ ውሽጢ 6 ወርሒ በጺሕና ኣለና ማለት እዩ። ሕጂ እዚ ድማ እንታይ የርእየካ፣ እቲ ህዝቢ ክንደይ ምንታይ ነቒሑ ከም ዘሎ፣ ክንደይ ምንታይ ድማ ነቲ መርመራ ተደፋፊኡ ይገብሮ ከም ዘሎ እዩ ዘርእየካ ማለት እዩ። ከም ንብሎ ዘለና ድማ እቲ ባህላዊ ልምድታት ኣሎ እንድዩ። ካብቲ ናይ ቀደም ግን እቲ ሕብረተሰብ ሕጂ ኣይርዳእን እዩ፣ ኣይፈልጥን እዩ ክንብል ኣይንኽእልን ኢና። ዳርጋ ዘይፈልጥ የለን። ግን ሓደ ክልተ ኣይትግበርን እውን ክንብል እውን ኣይትኽእልን ኢኻ። ሕጂ እቲ ዓንቀር ምኽላእ ገለመለ ኣሎ እንድዩ። እቲ ካልእ እቲ ናይ ክሽቦ ንብሎ መርዓ ትሕቲ ዕድመ ግን ብዝተኻእለካ ትቃለሶ ኣለኻ። ከምኡታት ተደኣ ኣጋጢሙካ እውን ኣብ ሕጊ እናመራሕካ ነቲ ሕብረተሰብ ኣራሚ ዝኾነ ስጉምቲ፣ መሃሪ ዝኾነ ጎስጓስ እናገበርካ፣ ምስቲ ኮሚቴ ጥዕና ናይ ንኡስ ዞባ ኮይኑ ድማ ኩሉ እቲ ዘድሊ ነገር ይግበር እዩ ዘሎ ማለት እዩ። እቲ ሕብረተሰብ ድማ ሕጂ ይርዳእ እዩ ዘሎ። ሕጂ እቲ ጸገም ከም ንብሎ ዘለና እቲ ናይ ርሕቀት ቦታ እዩ። ምስ ሕርሾም ድዮም፣ ምስ ጥሪቶም ናብቲ በረኻታት ይኸዱ እሞ፣ ነቲ ኣገልግሎት ድማ ንኸይረኽቦ ድማ ዕንቅፋት ይኾነካ ማለት እዩ። እሱ እንተዘይኮይኑ እምበር፣ እቲ ሕብረተሰብ ጽቡቕ ርድኢት ኣብቲ ትካል ጥዕና እዩ ዘለዎ ማለት እዩ። ሕጂ እንታይ ድዩ፣ እቲ ሕብረተሰብና ከምዚ ንርእዮ ዘለና እንድዩ፣ ማለት፣ ምስቲ ዶብ ምዃንካ፣ ካብ ስግረ ዶባዊ ሕማም እውን ክመጸካ ተኽእሎ ስለ ዘሎ፣ ምስቲ ዕጥቅኻ ርኢኻ ድማ፣ ሓንቲ ኣምቡላንስ ሒዝካ ድማ፣ ማለት፣ ዝያዳ ኣምቡላንስ ምስቲ ከባቢ ርሕቀት ዘሎ፣ ምስቲ ግፍሒ ንኡስ ዞባ ዘሎ፣ ርኢናሲ ገለ ብመንግስቲ ደረጃ ድማ ዝያዳ ኣምቡላንስ እንተዝወሃበና፣ ኣምቡላንስ ተትውስኸና የድልየና እዩ ማለት እዩ። ካልእ ከም ንርእዮ ዘለና ንሕና ንዳሎ ኢና ዘለና፣ ጸገም የብሉን። ክራማት እዩ ዝመጸና ዘሎ፣ ንዓሶ እውን ንገብር ኣለና። እቶም ናይ ዓሶ እውን ምንጻግ ገዛ ገዛ እውን ንነጽግ ኣለና። ኣጋጣሚ ጀሚርና ኢና ዘለና። ነቲ ዓሶ ድማ ነቲ ካልእ ስግረ ዶባዊ ዝኾነ ሕማማት ድማ ንዝኾነ እንተታት ኩሉ ግዜ ድልውነት እንድዩ ዘሎ፣ ዝያዳ ግን እቲ ኣምቡላንስ ግን እንተትርከበልና ነይራ፣ ዝያዳ እንተትወሃበና፣ ነቲ ስራሕና ኣዝዩ መሓገዘና ማለት እዩ። ኣብ ርእሲኡ ድማ እቲ ናይ ነዳዲ ከምቲ ንብሎ ዘለና፣ ዋላ እታ መኪና ተረኺብካ እውን እቲ ነዳዲ ናይ መንግስታዊ ስለ ዝኾነ፣ ኩልና ከም ንፈልጦ፣ እተን ኩቦን ምስ ተወድኣሲ፣ ካልእ ምንጪ ስለ ዘይብላ፣ ነቲ ኣውትሪች ንኽትገብር፣ ነተን ጥኑሳት ኣብቲ ቦታኡ ከይድካ ንኽትከታተል እውን ስለ ዝጽግመካ፣ መንግስቲ ዝያዳ ቆላሕታ ሂቡ፣ ገለ ለውጢ ክገብረልና ድማ ለበዋና ነሕልፍ ማለት እዩ።